Baku ole dadinggu, takala da ate, bata patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wejewa. Toma nda tarenge powe ne li'na Mori da Yesu Karistu, mai nda kata parada kawe ate nda, kata sambayang, kata dengi patulu pagata awali nyau amatua. Mai nda kata sambayang. O Alla Mori ma, du kabisa du kamadi, amanawara kaluluwa maga same atapi'a, dike ne bina ne'e. Mori ma pamalangi nggo menawaram, nda mangka ndukana tilu tole kama ia bu'ata, ia bu'ata. Ne baina ne Mori kamarenge na li'na, lunggu limang. Kau pamaringi ma ate ma papangeda ma, ngga'i namu ne li'mu parenge ma yodikia, kamawaiko ngge tilu tole kama ia ata, ia ata. Duka kina sambayang ma, wo'op ma di sala boka la parai ma, ora ngarana Mori ma Maromba Yesu Karistu, ma pene ngge tabaya ma. Amin. Ole dadinggu li'na Mori parenge nda ne lodo, ta deke wa'i ni wali buku Renungan Wasiat, ne judulnya lunggu ina we, Ke'de wi Yesu. Ta deke wa'i wali surat tabia kira nda di bo'u, surat ta kaia na pa'ama Rasul Yohane, kawuku aka-2, mata 18, dukini mata 25. Tapadu mata mono papangeda wi na mata 23. Lunggu ina li'na Mori nda. Taka, ngaraku ake'de wi na Ana Alla Ama nda inaki na Alla Ama. Taka ngara awaini Alla Ana, Yesu Karistu, na Alla Ama Mori na wi. Ole dadinggu tamaringi na ito, arenge na we li'na Mori, mono apakako we tilu moripana ia lodo, ia lodo. Baku ole dadinggu mi, ora ngarana Mori nda Maromba Yesu Karistu, ta eta we ne ponutana, na mangeda wi ngara gereja. Wa'i ndi gereja, bana liwe ne nombana, na wa'i ngge pata douna, ne kabisuna. Wa'i kaindi gereja, awa'i ngge pata dawa, gereja moderen lunggu paina. Wa'i ndi gereja andende oro wili nyau amatua, lende da ata angindi we li'na Mori tilu ata marapu. Wa'i domu di gereja awudi ndende. Baku ole dadinggu, wa'i gereja ato rape Mori, ato gereja paindana, apatulu wekina, ia sinode. Wa'i kaindi atota, andende katota. Ne baluwa mangena ngara gereja, na mangeda kaiwe papanungada. Na eka domu we pata nombana, ia gereja, ia gereja. Ne bata kaniki taka panguku, wa'i ndi paajarda papanungada, maro pangu wali patulisa surat tabia dana. Awa'i ngge papangeda douda. Atekie, ateki ndenga we, tuba na Yesu Karistu. Taka domu, nda na mapandeki we, ne bata kaniki ngge, ngge ngge gereja, ateki aina takana, ne abia, mono ngge ngge gereja, ateki wa'i ngge ngarana Maromba Yesu, taka na eka we bana pakako we, nda tapandeki ngge bata tia wi. Antikristus lunggu paina, ida ata ake'de wi, nda o'o wi, kanya Alla Ama, lapata Yesu Karistu mono ngarakua parawina. Baku ole dadinggu, ne li'na Mori parenge nda ne lodo. Na palolo ndenga nda we, kata ndaga wekina. Kata ndaga we ate nda, ate wa'i nda, papangeda nda, bala ngge enga wa'i ndi angarana antikristus, pateki banggu nena. Ake'de wi Yesu Karistu lunggu paina. Nda pao'oki wa, mono nda pawaiki wa, ba Alla wa, adadi atapi'a ponutana. Ata nda wa'i ni Maromba Yesu Karistu, awo pasala we mono apakako ndenga we, ne papanungana Maromba Yesu Karistu. Yesu Karistu, Alla wa, mono adadi atapi'a, ga'i kana mate lumu denga nda, nyado we li'i papanungana ate takana mono abia. Taka, ida antikristus lunggu paina, nda nawaiki ngge. Nda nawaiki ngge ne Yesu ba Ana Alla wa, mono bana dadi atapi'a. Orona ba nake'de wi na Ana Alla, kataka nake'de kai wi na Alla Ama. Mono ngarakua parawi, mono tanda sangandina Alla. Amin. Mai nda kata sambayang. O Alla Mori ma, ndu kabisa ndu kamandi, alenga na padadi ba ponutana, adadi tanggulisu tangkoka masame atapi'a. Amate lumadenga mangga, apoda namu pindala, mawila, ka ma'ua ma'opi, ndoku sala paraima. Mapamalangi nggoe manawaramu, ne li'imu ba marenge Mori ngga'i namu. Ka mabondala we ate dana ma, tulu mawaini nyaumu amatua, ka mapakako koe tilu tole kama. Ngga'i namu nggu, ka nda make'de kai Mori ma Maromba Yesu Karistu. Ba apoe papili ma, pakako ma, ia bu'ata, ia bu'ata, ka enga dongge, ba mawaini na Mori ma Maromba Yesu Karistu. Renge ki ma tabaya ma, ua opi ma nda sala boka la paraima. Oro ngarana Ana mane Maromba Yesu Karistu, ma pene ngge tabaya. Amin. Ole dadinggu, nduka kina li'na Mori parenge nda ne lodo, nda bula kangge, like we, subscribe we, mono pangindi ngge, paratu ngge, mbara ole dadi nda wade. Oro ainana, baku ole dadinggu, tadana mono tamarenga denga bangge ne YKB Sumba, ba tatalara ngge ne li'na Mori. Maromba Yesu Karistu. Maringina.